Hello, aji bi welcome back kuri ase. Aji tu hoile Chenmoho Youth Ministry, moikhan Local Mission, ek san, ek bar tu enika thaki. Etu Myanmar side te jai thakishe, hoile bi etu san 2025, etu san tu moikhan bosti te thakibo koina enika, enika program banai na ase. Aji para shuru kuri na jabole ase. Ki tu kam kuri ase, amikhan ke sob dekhai dibo, sai thakibi. Etu ase chawal tu, etu khan dibole berabole ase. Etia jabo koina, ki kore, ready kuri na olai na ase. Aro moikhan bera time te, moikhan poncha poncha jaga te chawal etu khan dibole ase. Olop, olop dur te jabole ase. Etu notun bosti ekta ase. Ki moikhan bosti osor te. Ete jabole ase. Gate khan toh dikhi ase. Aro aman ang la gari yate para drop kuri na aina jai ase. Etia ponchi na ase de, moikhan la bosti, ki moikhan bosti ase. Etu Haki Chinglan. Yate bi aina ase. Etu bi moikhan bosti aina ase. Etu api ase. Tai logot te log kuribo koina moikhan aina ase. Etu gari tu hoile moikhan la ang la gari ase. Tai para moikhan ke motot kuribo nimite, 2 kilometer olop par hoina ase. Etu karne tai la gari dise. Tai para motot kura ase de. Sabi jaga khan tu ena ase. Gari la lock khulibo na pare na duk pai ase. Etu ase moikhan first ghor, etu first te aha la ghor tu etu ase. Sabi ena thaki ase ghor khan tu tahan la tu. Enika ase. Tahan bi ena thaki ase view khan na. Aru etu rasta tu hoile youth commission te etu photo khan khichise na. Etu time te yate ola ase, first ek baar olaise na. Etu jaga te ola ase de, etu jaga khicha na. Eman bhal ase. Eman bhal ase de. Habang tu bin song kua, ya nu ba habang mai, han pa kumai. La pai ba. Kolmai bang hang wei. Ya chawa sa ba ka chak le mi ku si. Habang lam wei pai tu. Nga ma pai ba yut lim. Nga ba ma hong kham mang ba. Akui. Ni. Enga ma ase kolom fai. President holang pa. China wilan ga ta wong ma gali le. Galarai galarai la bong ma kaya lak te mem tai. Kolom machine. Moi bang suwai. Gase kau ju hamya ba to kolom ma. Kolom ma kang mu tu tem la la keng la tu ka. Konu ka e. Gase ma em le nang lem de le. Yau ya den pa yau. Kolom ma chapai le. Pin yam la tu hamya. Pin yam som tu som tu le. La ba kang ai sabang ma kolom sa ma ching ma. Yau nang le. Habu ji ku. Gale sang wai. Hello bam ji bam pa. Hello ka sang obi te. Tong kang ta kolom ma. Tem ku kuwa, chai kuwa. Gale sang si kolom kang pai tu kuwa le sang le. Yo pan pak. Yo lim bin ma. Yo pan pak. Mai mena ti la lak. Sang wai kolom ma. Ching ma kala hama ge si wai. Lo bo tu la. Ham nyam ba ka. La pa. Kolom ma. Tewang ju pai tu ku nang. Gale sang ju tewang la li la nang. Le sang le. Obi ji le. Kawan mai han pa khamai mesim. Hawang tu bin song lak. Hawang tu bong mai lak. Ganga ma. Ba ma. Hatuk ju mai. Hatuk ju ga. Kajak sang ku ba. Sang pong ba. Kang kak tia ba bai. Lama lama tai tong. Lama lama pai lak. Yang ba sa ganga ma. Asa ba minute second tu ngoi le le. Ani ba ni han bak tu ngoi le le bai. Hawang pa ba kai. Hawang lam wei pakai, hawang sinsa pakai, simpia. Kolom kang tu bin song lak, kang tu pungwai lak, chamba sa lak pa. Hawang da, giau nu khawan mai, han pa khomai, chuan mai, yue. Chamba e hawang la, minute ho tanja. Ila bus kolom e hawang fellowship la, yo pan pak mai la lak, e pai baka. Bengi tam nak. Benga tim ju wai im chang ka ke ko so kolom yo lem pai ba din ma. Yo pan pak na le la tu la lak. Le ko hemai la phong le. Benga ma cham mana ti ble. Lom ra. Ni tu le. Ku bong gang. Yo lem. Ko ma. Lai sa la yo mi yenang. Kolom yo pa ham pa sim lak senang. Kawang Auhiba yui achao khimjing mangonang. Iya kadalan jingne pawa tiknang. Hayanga wamyulan yandamnang. To sabi, etu program secretary ase, etu chemist laga na dakha wala tu. Aru ekta lamba wala tu former president, 2016 to 18. Tai na president thakise de, etu bi chari se alak khan change hoina ase. Tai bi youth khan ke madad kurina, madad kuru koina ulai na ase. Aru etu ase, moikhan etu Sunday school te superintendent. Na ki ase? Naam bhool gaya yaar, bol na. क्या है? Super... Sunday school superintendent. Sunday school superintendent. Etu ase tai. Tai bi youth khan logote enika berai ase. Time di na enika berai na ase de. Tem tu kak tu lang tu hai. Ega ang ante. Ega la ngu ku pinga ngai di. Nge maham pau ku pinga te ka nang la. La ma la de na la. Nge ma la. Khang te yong la. La la. La tu ya. Engan nik kia. Askai him pala mangai sia. Engan nik lom pai tu thang so. Dong ga nga ha. Yulim ku tu bre. Mu yulim me. Ko lom thai bre. Itu nga lom pai la. La tu ya. Nang se. Hawang ta yo patan ko. So. Tem ne mi po. Kolum kawan ching na wai hawang ngai pu lia. Nang se tem ne mi po. Kolum se tem ne mi po. Iku se kolum wai. Kolum hoya ling ba pa hawang te ya. Nang ben yo pan pa nga. La tu na. Nang se bong song tu ngai ang. So. Iya. Kolum yo pan pa nga la. Nga nang se ase ilan pa nang la. Hawang to hojing lak ka tu. Tem le ku se. Nang mai tam fa. Ri ben sang ku si mai tam lak. Hawang to hojing lak fa ya ku si nang. Yaw nang la kak lak pa. Tem le ku si mai lak. Ko mai tem pa. Yo. Kolum ma. Yaw nang yo pan bak la. Kolum ma. Saki na lai. Kolum ma Matthew. Kolum hoya ta ta ja pu. Matthew 11:28 masa tai tong. Numan to palan hayang hangki ki palan atang da pai kai. Tau mai tam lak. Tau toloi mai tam lak. Ka fai ma kolum Matthew 7:7 masa. Kolum ma tem di yu. Kolum ma tem di lam. Tak na po. Kolum da. Hawang e yaw nang hoku saki ku tu tai tong. Ngam ma kolum ma. Asa yaw nang la kak tu mang ba ma. Kolum ma ilak wai. Enga ma pi hon tem pa kak tu tai tong hoto. Kak tu tai pa hawang kolum saki nang ayop lak. Kolum saki nang ren lak yang mai tam lak hawang sang ma tai tong. Hawang tu mai tam fali. Ka fai ma. E yaw nang ya mu cham chapai ba sang pong pa. Amai pa ya tau so. Gane pa. Hela ali lak ching na. Ani e yaw nang la. Mulam yulim e yaw nang ha ma tu yop pa kai. Gane mai tam brai. Hawang gane chang lai brai. Le pa. Asong saki na sang lak ching na. Kolum ma. Api hon fana fai. Hoto khawan chin lu bu jiwi. Ani e yaw nang le. La pa aya ma khang le, kai ra ma khang le. Kolum e yaw nang yo pa kai mai brai le. Mai tam bang. Gane la brai le talak ching na kolum so jinglak fai. Bong rum fai kolum sa. Api khawan jing na. Ko khawan chin lu bu jiwi. Ko jing mai tam jiwi le kolum. Sami yo pa. Aro itia la api tu hoile, ani 70, 80 years tu inaka tu punchi na ase. Tai tu years khan tu bhal pa tu najane. Enika ase de. Tai la life bhal rakhibo karne kun kun pra sai ase. Partner pra hoile madad kuri dibi koina etu moi last side pra bi etu request kuri ase de. Ama ne riye hawng yo. Yute bong sana gasu. Hawang wan tai kak kama iya. Hawang sa program. Nasi kolum yo pahan. Pangala ya, anya iya. Kolum ma. Yo pahan pangala. Kolum e yaw nang le. Kono mai han pa ko mai. Hawang a, ani tu ngui pau, pai hawang tu bin song lak. Bom lak. Aka kala wa tem yong ata ya. Kak. Nali puso. Yo, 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 yo. Sorry. Ulaise TV. Itia tu olop halka hoise. Halka hoise. Ase bi ani. Ani. Itia duita bachi na ase de. Aro etu anya bi aina ase. Moikhan team tu alag alag eneka group banai na jaise. Etu jaga tu lok paise tai khan bi. Eneka ahina ase de. Aya. Dangor dangor khan tu yate ase tu youth khan tu moi khan tu hoise. Tai la pet ti dangor hoina ja ase. Tai la bi dangor ase pet tu. Oi, pet dekhabi aro. Ki tung tung. Welcome back to my man. 25 ase. 25,000 la pet ase. Welcome back to my channel, Aku Gap. Subscribe my channel. Boys. Aru bi jai ase de, jai ase. Aru bi dulai ase. Etu ki ko opor side phale na. Enka diwole olai na ase. Mister Bongam, uska chuli ko dekho na. पीछे को देखो या। इतना। Nice. Local mission maimai se yanga. Chingbo bolan bai hiki yopa kambo hiki fellowship ya hiki kem ha se yanga. Tamana hiki taidem hiki ling bunga nang tau ke. Dinyo naman nuksa lan bai hiki yopu mai mai fellowship mai mai cha hiki. Ya tu lak ching ne se taman hiki pai bunga nang. Tamana kapang ngoma lai tai wan de. Taman muilan cha hai cha ching ne se yopu hado yonga prayer hado yonga pao ngot nang se nang tau ke yiki hep hado ki e. Taman cha hai cha ching ne se yopu kambo. Hado yonga bong bong ne meng bu ching ne se taman heki e. Kapang man na heki yam pai ngot nang chan mo hu yu lana ching abu ngau pai heki e. Kem bu ngot nang tau ke palak ching ne se ki chai ne. Cha. Ache. Ini bung mai mai teman ini. Yuk tu yang tai bu yemai bu china teman hiki ai bung mai mai kia bu hiki. Chepha se yang a hiki a chinga bu ngau pa hiki a pha tu nang. Hiki teman mai landa hadu. Tuisu kai ya lak pemui man. Teman Galatia lai ma lai tai bande. Teman kawang ngom ibu. Cha hai cha ching ne encourage ne meng yang isi kema cha hai cha ching ne se sangsi tui dai ma yopu phai. Heki chambu a yong support ne meng bua yong bang ngoi bu se yang Galatia 6 verse 2 ma heki ibu nganang hadau ki. Teman memang ngot nang ki hadau ba yiji hayang cha hai cha ba heki. Sempung yang teman yopu fellowship ya bu. Hadau yong bong bong ne meng bu ching ne se heki. Naman nuksa heki yang pai be se bu hadau ya lak ba ka mang ngo pai be ka heki chai ne tam na. Bu heki. Heki. Nga pe. Ang tingkau lim ya. Tingkal ko le sing pai. Api nang atu zano bin pai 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 ma. Nang jem singi. Ho lem sing. Su pai bia. Ape, akang lem ko ni ape. Ape mri tu ya lip. Mik sem mai. Sa se ayong se rok phangi ya. Ele pua abali. Afai le pua. Afai pua. Nge fe ham ya po. Acha, acha. Ya, he. Ni, idilina beda ida. Idilina. Idinga beda ida. Sina kusa sak fe ngala nak. Acha. Cha ba da. Ape. La. Bong so. Bong ka so. Teman yut lan ni yopu mai mai. Ya tu bu, heki ye mai bu ching ne se. Aching apu ngau heki ya panang. Ka bang ye lak pa heki ye moi man sai bu ke. Yopu ni ma heki ya ha na. Teman chen mu hu yut lan ya. Heki ye naman yu pa lan pai tak pa sang pa lan pai heki ye. Mohan Basi, First Baptist, Kuraman was. Awang na bapti ba, teman. Aching habu hengau bong mai mai ya. Heki nang da heki pha ba yo. La, atu la, nang cham, sui pha. Teman jing sama, awang na bapti ba. Atu kono. Atau mecha cha ran pa. Cha ran pa. Teman yopu heki. Chan se ya ha. Ka bang ka so ma sa an no man heki tuiling sau san bu sa an anga heki ayen chen lo heki ngonang. Nang heki abang ne heki papti bu om bu sa a heki. Chen mu hu bu mai nok sa a 65 heki 66, 56 heki. Wangpeng hüke ke matai bungo nang 66 teni bu, likiang wangpeng hüke ngoi dai bungo nang hüke, nang ayin chen lo, ang bu de kak wang de yelak pe menyung pa ha, sa o nang pau bu nuksa gat alan ngo nang, iman yo ngomaya, hayim lan, huyim lan, yo ong mai pau lang nan chine se, anyai ne se nang ngo hüke, tak kesang bu yenang be hüke, yelak pe ang pao se, teman moilan hüke, cham se yo pu ya ha yo. Busti ka to, din de ulibi, morning de ulibi, sham de ulibi, eneka thake to. Gauri phat pakabo, pani gorom kuribo, aru kochu pakabo, aru yate bi pani gorom kuribo, aru efali ki o phat la tiksi khan ena rakhibo, aru pika la tiksi rakhibo, aru mita cha la tiksi rakhibo, yate khwa la rakhibo, eneka, eneka rakhi do. Aru pandu khan na, eneka rakhi do, busti de. Eneka la chaga de ahise do. Aru machang de, sabi do. Kuni dal, aru etu bishi ase, mok khan na. Eneka rakhe. Kamu ya la chine heki, paina teman aching apu hengau pai heki ya. Kem bungo nang, sa, teman bung hai. Heki ya, kem bungo na tau kai nang de heki ya. Yup lam na, ni yup pu mai mai ya tu ya ngai de bu, ye mai bu ching ne. Ni mung mai bu aching apu heki pa ba yo. Nang cha mai ya. So. Cha hei cha ching ne, heki, yo pu. Yup lan aching apu hengau. Phanang bung mai mai yo. Lah, api. Ngara ko su. Lo mu tu ya. Yun le ma ku pya. Bung mai na nga. An ning kai dai ku nga. Yo pe him da tu nang. Dam nang sa ku tu nang. Na. Pai pe. Ye lak pa iki yo pu iba ya ha, sa James lai me ibu ki. Tak pa sang ba lam da cha hai cha ching ne, hiki yo pu ya do se ibu ngo nang, hiki api nang ngo. Awang pa pap ti pa, teman ching show. Misin bin ma itu sabang mai ngan kulim ching ma hama itu le. Kaka sanga ya kulim. Abu ji tu pemai le meya. Nang ngan puta la hama itu la anak nang ma pai itu so. Yo. Em ku ku nang ngan sa. Nang jing yo pemom tu penang itu deh so. Donok ko awang pa pap ti pa. Teman ching sama. Mancing nok mana. Ele dai. Mo hi bang su wai. Gaji kulim ang chan bang se ka ju kaya de ma ya. Yun ma. Ang te lugan machine. Te itu liya. Na pe sabang ke se ka ju ta ham ya. Kulim ching me pe. Abu ching kulim si yop tu. Kak pa sang kalim ti yop pa. Cham hetak hepong begelim ti yop pe hem tu. Ele itu hamya la to. La to kulim yul lim me ya. Ega. Ega nga bok cham betha la. Ele ida. La to hamya la to. Yop tu rol. La kunang itu ya. La me kulim me. Jinu lango isim pha. Ela nga yo pharang ko lim ya. Yo, lim me. Ko lim me iya. Mu lim yo lim pai po. Mini ke tenang hi te yau la nang e me ya ga le ipa ching he pai tu la tu a. Ana bai ngan ma pai tu a e me ya dai si bai le. Gana ta yau bai hai tu yau po. Om le ya ko ba se yop tu nang le ya. Mu lim yo lim me abu ji ku iya. He ya me yong dok ya pa lim te yop tu wai to ham la to. Hei, ini ka bere site. Sebi, ani abi. Abi ina. Noni. Nang bitai sa. Campur kok. Si tu pena. Enga. Bere situ sebi. Tuh. Kiman video dekhai ase. Hola saina ta kibo kona hok kuri ase. Video yate end kuri dia ase. Bye bye.